Fois ni kola diombo dia Jésus, sur le cimetière de Jésus-Christ, là où son corps était déposé. Ma lane wakandulu, lama wakati andjelo wakate wamato vate: Onde wayanganyu onto lasena lo diombo? Onde kayanganyu onto lasena lo diombo? Lane bakema nandje bana hende. Anto nunu la nunu, laki lono mo makupe. Aye shi hende lo tenyi wa tango, na moto lono yakoma lo diombo dia Jésus. Eko dikambo dia mamba, eko dikambo dia okihi yama. Communauté kana ate wa chrétien tshe ndjamena, wa chrétien tshe ndjamena. Eko le milieu le plus saint dans le christianisme, le lieu le plus saint, le christianisme, eko lo lodu lane, lakatshu lane, lo dihole diakawu lane, akahanema Jésus tamba peketani, lam'akawawu lane lo kuruse, visiter la tombe de Jésus-Christ, et lo diombo kaya maye. Eko dikambo dia mamba, mamba okwena anto nunu la nunu weko lane, mato visiter wa Jésus, lam'akakundama, lam'aka wokesha, dibanga kako, dinanda, dikadila nomba Nzambi, plato ya laka, ayo kima ya.